Mo ti ne dan enn plas apel Mqanduli. E laba, koumadir, li bien pre avek kot Nelson Mandela ne. E anfet, ena boukou dimoun revolisioner. Mwa ek Ram, mo mari ki Morisien, Ram Seegobin, nou ti vinn isi pou vizit so paran. Ek ariv, sa se 74, lafin 74, e dimoun dan sa etablisman, labourer kann, ti organiz enn gran, gran lagrev. Listwar pou bizin rekonet Lindsey Collen kouma enn figir anblematik, de par so kouraz ek so determinasion dan lalit ki li'nn amene pou plis zistis sosial ek bann koz imaniter, pou defann bann labourer, bann fam, me osi bann artizan. Me pa zis sa. Lindsey Collen inn ekrir bann roman pou dir bann kiksoz ki li'nn trouve ar so de lizie. Se dan Banbou ki nou'nn zwenn sa fam exsepsionel la. Mwa ek Ram, mo mari ki Morisien, Ram Seegobin, nou ti vinn isi pou vizit so paran. Ek ariv, sa se 74, lafin 74, e an 75, nou ti desid pou reste. Koumsa. E li ti zis apre siklonn Zervez, kan nou vinn Banbou. Alor, aswar, pa ti ena lalimier. E sa pou 3 mwa, oubien plis. E tou dimoun dan sime kot nou ek partou, ti amenn ti ban, ti sez, aswar dan lari, e nou rakont zistwar. E koumsa ki mo'nn aprann boukou lor Moris, e lor dimoun Banbou ki pou vinn mo vwazin, vwazinn, tousa letan ki mo'nn la. E seki interesan ladan, se mo'nn realize ki dan sa vilaz la, mo donn enn lexanp, konesans e kapasite dimoun dan vilaz. Nou pre kot Medinn, nou omilie Medinn, etablisman Medinn. Li ti deziem pli gran etablisman. E dimoun dan sa etablisman, labourer kann, ti organiz enn gran, gran lagrev an plin leta dirzans. Ti ankor leta dirzans kan nou vini osi. Me 5 an avan, avan mo vinn isi, avan nou vinn res la, ti organiz enn lagrev bien konplike kont enn viol. E lerla, bannla inn organiz enn lagrev perle ki ale depi sak seksion. Enn zour, tou travayer seksion Tamarin zete. Personn pa al travay. Tou lezot seksion travay. Landime, Lamek, tou dimoun travay, apar Lamek, tou dimoun zete. Alor sa ti, koumadir, mo'nn aprann sa. Alor sa donn enn lide, anfin, mwa, mo'nn aprann a ki pwin dimoun ena enn kapasite pou organize. San ki ni patron, ni bann sef kone, zot fer enn lagrev total, seksion par seksion, pou ki sak dimoun li absan enn sel zour. Savedir li pa'nn kas lalwa. E lerla, patron li bizin dimann tou dimoun rode, rode par so bann informater ki li ena, e li'nn al dekouver kifer dimoun pe fer lagrev. E zot finn tir sa kolom la dan travay. Alor, ti enn viktwar. Alor, mo'nn aprann kapasite dimoun ena pou organize e pou, koumadir, dont enn deziem pli gran etablisman dan Moris. E pa zis sa, me mo'nn aprann enn lot zistwar inkrwayab kan dimoun rakont zistwar. Ou kone, mo'nn grandi dan Sid Afrik. E pa lwin depi kot nou ti reste, ena bann dimoun ki depi toultan finn enn sel, ki mo pou dir, enn sosiete imin petet pli long lor boul later. So sivilizasion pli long, bann dimoun nomad. E zot dir bi lavi, pa kone ki nou, nou pou dir pou bi lavi. Bi lavi, se pou vizit dimoun e ekout zot zistwar. Alor, mo ena sa tandans la. Alor, deziem zistwar ki montre mwa kapasite inkrwayab dimoun, se etablisman Anna. Ankor enn fwa, labourer kann, fam ek zom dan toulede. Etablisman Anna kot domenn Anna ete aster la, li ti kouma tou etablisman, dan antrekoup peye par enn latas individiel. Lerla tou bann zom ki for, zot vini, zot vinn rod bann bon bout pou travay, zot travay dan bann bout pli fasil, zot tir enn bon latas. Lerla dimoun ki pou vinn apre, oubien dimoun ki malad, kan li vini, li pou gagn bout pli difisil e pou li, li travay pli difisil. Alor, zot inn zwenn ant zot e zot inn organiz seki zot apel Sistem Nouvo. Zot apel li Sistem Nouvo, en, pa Nouvo Sistem, Sistem Nouvo. E Sistem Nouvo vedir, zot fini fer sa, inpoz li lor zot etablisman net, en. Zot fer tou zot travay, kan enn dimoun inn fini so latas, li vire, li gete kisannla pli par deryer, li donn koudme depi lot kote dan sa lalign la pou travay. E lerla, me patron les sa ale 3 an, lerla li pa'nn kontan. Li'nn santi menas. Parski patron vinn anplis la, ou pa bizin li, limem travayer inn organiz etablisman. E lerla, li'nn fer zot tou vinn kot biro, pa travay, trwa zour alafil. Lerla, inn apel lapolis stasion Banbou, e inn dir, mo pe lisansie tou sa bann travayer la. Tir zot dan mo etablisman. Lerla, enn long ka inn deroule, sa enn lot zafer. Mo trouv dimoun ena enn kapasite inkrwayab pou organize. Alor, li dan sa moman la, kot nou, mwa ek Ram, pe koz ar dimoun toulezour, touleswar, tousala, nou koumans fer inpe bann reynion pli formel, parski dimoun inn dir, me nou vinn res dan enn vilaz, ou enn dokter, enn medsin, e nou desid pou met enn espes kooperativ lasante dibout. Apre, zot ti met so nom Bambous Health Project dan lasanble sa. E li enn sosiete konpletman otozere, kot dimoun kontribie par fami, enn fwa par mwa, ena enn kolekter ki pas lakaz par lakaz, sak kolekter ena enn bout dan Banbou, 15 kolekter par la. E lerla, ver sa larzan la, e li ase pou pey Ram enn saler, enn mwayenn ant enn labourer ek enn artizan. E lerla, kan dimoun malad, li vinn konsilte dan ler, oubien pou irzans, Ram al get dimoun lakaz. Ek li toutafe enn sistem lasante siperb ki'nn existe 25 an, otozere net. E li organize par dimoun Banbou. Me souvan, dimoun pou dir, "Ah, Ram ek Lindsey al met sa." Non. Nou'nn aprann kapasite dimoun pou met sa. Dimoun inn met sa. E li'nn dire 25 an, ziska Ram pran retret, e li ti vremem extra. E dan mem moman, 75, nou ete ankor leta dirzans, nou realize ki dan mwa Fevriye, Mars, nou dan Banbou, ki bann etidian ek bann profeser dan kolez Banbou, ti ena enn kolez ki ti lor Rout Rwayal. Zot pa pe dakor ar manier ki kolez la, ti kolez peyan sa, pa ti kontan manier li pe debrouye lor tou kalite pwin. E zot ti fer bann reynion, e zot ti invit nou ek lezot dimoun dan landrwa vinn dan reynion. E zot ti, enn zot bann demann, zot dir, non, zelev, profeser ek paran bizin pran kontrol kolez. E lerla, li pou 3 mwa pli tar, sirman sa pe arive partou dan Moris. Dimoun pe fer koumansman soulevman ki ariv le 20 Me pou vinn sa gran soulevman Me 75, 50 an de sela, zour pou zour, sa le 20 Me la. Alor, li dan sa kontex la ki, koumadir, mo'nn aprann lor ki manier sosiete Moris ete. E pli intimman, akoz Ram ek mwa bien pros, nou ti deside akoz, sirtou dan koumansman, ti ena boukou, koumadir, dirzans, kot dimoun tap laport aswar, oubien ninport ki ler. Kifer? Parski dimoun ti bizin aprann par boukou reynion prevantif nou'nn fer. Enn mama ek enn granmer, dimoun dan landrwa, zot bizin kone a ki moman ou al kot enn dokter. Me kan li inplik enn vwayaz pou al Port Louis kot Sivil oubien pou al pey enn dokter prive dan Kat Born, dimoun pa, zot pa'nn gagn sa fasilite pou amenn kikenn boner dan kouma trouv enn maladi, amenn li. Alor, nou ti ena boukou konsiltasion aswar. Lerla, mwa, mo'nn, nou'nn pran enn desizion ki, anplas nou kas nou konversasion enn sel kou, mwa, mo pou al ansam ek Ram dan tou vizit lakaz, ki mo finn fer pou 25 an. E anfet, mo'nn aprann tou seki mo kone lor sosiete Moris osi intimman, parski mo'nn res dan enn pozision kot mo rant dan lakaz dimoun, mo pena enn rol, mo zis obzerve, kan li an irzans, e li pa pe kasiet oubien montre mwa enn lot fas oubien kiksoz koumsa. Li zis, zis, zis kouma li ete samem, ek sa ki mo'nn kontan an sosiete Moris. Alor, mo'nn bien, sa osi permet mwa ekrir tou mo bann roman, kouma dir, sitie dan Moris, e mo krwar mo dan sa pozision privilezie pou konn andan dan sosiete. Ou, anfet, ki'nn adapte ou avek tou seki ou'nn trouve? Kouma dir, mo krwar ena de zafer, mo kontan ekoute e mo kontan kan dimoun kopere. Sa petet, kan dimoun kopere, li pli fasil pou mo kopere. E dimoun Moris kopere boukou. Boukou. Anfin, ena boukou sosiete dan lemond kot ena koperasion, e mo trouve ena boukou koperasion, en. Mo trouv so pli gran koperasion o nivo nasional, en, li vinn bien vit, apartir 76, ondire tou bann labourer dan pei, ek mwa mo ti donn koudme isi inpe, ek pli tar dan tablisman Rose Belle, tou'nn organize pou fer enn gran, gran, gran lagrev, ki vinn enn mouvman lagrev nasional, tou sekter. Parski gouvernman ek tablisman pa ti pe rekonet sindika labourer sa lepok la. E pa zis sa, me ti ena, kouma dir, bann kondision travay bien, bien esklavazis inn reste. Alor, finn planifie sa lagrev la, e bann sindika dok, li ena 35 manm dan lexekitif. Li'nn zwenn, parski sindika labourer ek artizan inn demande eski zot pou rant dan sa lagrev la ansam, an soutien. Lerla bann doker inn dir non, labourer pa konn fer lagrev, e zot ena rezon, parski labourer organize dan enn fason difisil pou fer lagrev. Doker, zot tou ti pe zwenn dan enn-de laport, en, zwenn dan enn gran hol, me labourer ou dan ti group 20 dimoun an sak sardar, ou konn zis sa 20 dimoun la ou. Me lerla ena konbien mil, dizenn de milie travayer, me pe travay desantralize net. Alor, lerla nou tom dakor, mo ti obzerv sa reynion sindika dok, bann dimoun reprezantan Silou, inkli Ram parmi, zot ti explik, ek Paul Bérenger osi ti laba. Zot explike ki manier labourer inn bien prepare, ek si labourer fer lagrev enn semenn, lerla gagn difikilte, eski zot pou zwenn ansam? Lerla zot inn, enn par enn, pou zot sekter, zot reprezante, inn koze. Lerla finalman, kan premie bann, mo rapel bann stivido, reprezantan stivido, dakor, reprezantan lot, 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 le dernie se reprezantan Ti Koli, zot ti koni ki pli mwin organize. Lerla li'nn dir, kadir nor la, mo ankor rapel sa, kadir nor la. Alor, sa vinn enn gran mouvman lagrev. E lerla, enn an pli tar, ena enn lakor e gagne lor tou bann zafer, en, zot aret ferm de tablisman ki zot ti pe ferme, parski labourer ek artizan, nou kone, pe santralize. Inn dir, me pa ferm tablisman, konverti li an lot zafer. Ou trouve ki manier travayer pli malin ki gouvernman ek patron. Depi sa lepok la, pe dir, pa ferm moulin, konverti li. Alor, sa osi, mo'nn aprann boukou. Ek lerla, an Septam 80, bizin fer enn lot mouvman nasional imans. Sa enn kout la baze pa telman lor site, me lor kartie. Ek dan sa mouvman la, kouma dir, dimoun inn dir respekte sa lakor ki ti gagn enn an avan, ki patron ek gouvernman pa ti respekte. Ek sa osi ti enn gran, gran, gran mouvman. Alor, ondire tousala vinn ansam dan sa lepok la, kot pe kas leta dirzans depi anba par tou sa mouvman la. E lerla, li dan sa kad la ki, mwa, personelman, mo'nn inplike dan boukou lorganizasion. Ondire, ou gagn, par exanp, enn zafer apel lekol koperativ, ki sort an Me 75. Mo ti profeser Bhujoharry dan sa lepok la. E lerla bann zelev ti anvi enn sistem, kouma dir, devlop enn sistem inkrwayab. Zot inn anvi enn leson, enn leson koperativ, parski zot ti kontan ena leson, parski ou al zwenn dimoun andeor lekol, ou pa sou kontrol paran direk, swa profeser, swa paran, ou ena sa bann bout ant. E paran ti bizin enn serten child minding, mem pou bann kolez. Ek lerla nou dir, me nou, nou fer enn lekol koperativ pou leson. E sa ti vinn gran dan Porlwi, en. E li ti fer tou bann zanfan ek zot paran zwenn, petet pou premie fwa alabaz. Alor, ondire, nou gagn kapasite pou lekol koperativ devlope. Ek sa lekol koperativ, li'nn ale boukou lane, en, li ti gran. Ek lerla ki, par exanp, mo konn Olivier Bancoult, li ti enn zelev ladan, Form 1. Wi? Alor, nou lien ek bann Chagosien, sa lepok la, pros osi. Lalit ek bann Mouvman Liberasion Fam, nou fini fer reynion ek bann Chagosien dan Porlwi. Ek atraver lekol koperativ, nou konn mama Olivier, ek mo ti konn osi bann Chagosien. Alor, tousala, ondire Chagos, li reste depi lindepandans, sa. Me sirtou sa lepok la, ti pe dir, ferm baz Diego. Et droit de retour. Rann nou Diego. Sa ti slogan, rann nou Diego. Ondire reinifie pei la an zeneral. Alor, nou gagn lekol koperativ, bann zafer Chagos, e lerla gagn bann lezot lorganizasion kouma Ledikasion pou Travayer. Li ti existe san enn batiman, Ledikasion pou Travayer, pou 7 banane. E li ti so pli dinamik, li ti ena brans partou, kot dimoun vinn aprann lir, ekrir, e kot nou promouvwar lang kreol. Fer bann gran, gran sondaz, pli gran ki Sofres, lor literesi, tousala. E bann gran kour teacher training, plis ki 100 dimoun dan enn kour. Dan hall, kot fer legzame, Kolez Rwayal Porlwi. Li ti koumanse, li sort dan lekol koperativ, sa, enn group etidian inn realize ki boukou dimoun pa konn lir, ekrir, adilt. E mo ti ena enpe enn konesans lor la depi enn lepok kan mo res dan Lond. E osi depi tipti, depi mo kapav, mo ti ena 7 an, mo'nn koumans mo premie leson lir, ekrir. E depi toultan mo'nn kontan fer sa. Alor, nou antrenn noumem pou fer literesi pou adilt. E lerla, deswit, nou trouve li oblize dan lang maternel, parski li literesi. Ou pa montre dimoun lir, ekrir lor kondision li aprann enn lot langaz. Sa enn konsep kolonial konpletman bizar. Alor, lerla, deswit, nou bizin promouvwar langaz kreol. A enn tel pwin, nou ti ena difikilte kan nou koumans fer liv. Dan komansman, nou ti fer liv enn par enn. Nou fer 200 kopi enn liv, enn text ki nou gagn, enn gran lekritir. Lerla, nou duplicate, nou pa duplicate li, nou fer li an Pentel. Fotokopi? Non. Non, enn Pentel, enn par enn. 10 dimoun, sakenn fer 10 liv. Epingle li. Wi! Lerla, me kan nou gagn boukou zelev, nou al kot bann linprimri, nou dir, fer nou liv, nou fini fer so layout tou. Lerla zot dir non, li an kreol, li pa bon. Oubien zot dir wi, lerla zot pa fer li. Telman dimoun kont langaz kreol, zot refiz inprime. Lerla ki nou bizin enn batiman. Lerla an 83, nou ariv lwin la, 83, ki nou aste enn ti batiman ki ti enn espes workshop, zis so rezdesose ti ena. Ek ladan nou met enn linprimri. La nou gagn koudme depi enn lasosiasion dan Lalmagn, avek enn koperativ linprimri dan Grann Bretagn. Zot inn ship bann zafer, ek nou, nou fer enn linprimri pou nou. Lerla nou fer ase boukou travay linprimri pou enn, konbien, 5, 6 an. Li'nn roule kouma enn linprimri an zeneral, me ki donn enn pri spesial pou seki an kreol, ek enn pri spesial pou seki par enn koperativ, oubien enn lasosiasion, oubien enn sindika. Alor, lerla, Ledikasion pou Travayer vinn kouma dir, kouma enn rich abey, parski tou dimoun vinn fer zot travay laba, vinn aprann lir, lerla nou konn tou bann sindika, parski zot vinn fer zot lagazet laba, oubien zot karne resi kot nou. Alor, li vinn vreman enn plas kot tou dimoun zwenn. E sa ki kote li ti ete? Li ti dan Grann Rivier? Dan Grann Rivier, wi. Akote sa pon Grann Rivier ki fame pou Me 75, en. E anfet, pa ti ena sa, seki apel nouvo pon la. Nou ti ankor servi sa pon ki ti sinboliz soulevman etidian, kan nou ti fek ouver laba. Lerla ki'nn met sa pon la. Mo ti ne dan enn plas apel Mqanduli. E laba, kouma dir, li bien pre avek kot Nelson Mandela ne. Ek anfet, ena boukou dimoun revolisioner dan bann parti politik, kouma Lalit. Ki sorti laba? Ki sort dan sa bout la. Li enpe enn fault line, ou kone, kot bann lager arme kolonial dan Sid Afrik, bann lager kolonial pou pran teritwar, ti'nn ariv enn truce, kot dimoun pa ti ni gagne ni perdi. Alor, kouma dir, bann dimoun inn res, dapre mwa, enpe rebel mem. E sa enn laspe. E lerla mo sipoze mo paran, depi mo ti ne, mem lane ki apartheid met dibout. Mo nesans li mem, mem lane. E mo mama, li ti enn dimoun politik net, net, net. Alor, depi mo tipti, ondire mo ena enn regar bien kritik, pa zis lor apartheid, me tou, kont tou inzistis. E mo papa osi ti enn dimoun ki pa ti dakor ek sa kalite sistem la. Mem li ti an parti aplik li, parski li ti enn mazistra. Alor, kouma dir, mo trouv so lopozision ek li pe reflesi lor sa bann zafer la, amezir mo grandi. Me, ou kone, akoz mo papa ti travay dan enn plas kot gouvernman kav transfer ou, e li pa ti tro dakor ek gouvernman, alor li ti gagn seki isi bann sindika pou plengne, transfer pinitif. Li, li pa ti plengn sa, me nou al toultan kot ena rebelion. Kan tann dir ena rebelion, lerla mo kone, nou, nou pou gagn transfer, nou pou al res laba. Mo res boukou plas Sid Afrik. Setadir? Toultan kot ena rebelion. E lerla, Soweto, kouma par exanp? Pardon? So, ou res Soweto? Kouma dir, mo ti res dan Johannesburg kan mo fer mo letid, ki akote Soweto. E dan Johannesburg, sa lepok la, ondire ti zis apre arestasion tou sa bann Nelson Mandela, dan bann gran prose lakour. E lerla, kouma dir, nou ti bann premie etidian ki pe vinn, kouma dir, kas sa represion ki ti vinn lour pou 4, 5 an. Sa ti 4, 5 an avan mo vini. Lerla mo ti net rant dan bann manifestasion, organiz tou bann zafer lor campus. Nou ti bien, bien radikal, me 68, mondial, mo ti enn lider anti-apartheid laba. Mo ti dan mouvman pro-palestinien depi lane 67, lager 67. Alor, mo konpran sa lien ant anti-apartheid ek lalit palestinien depi mo enn zanfan. Mo arete tou, arestasion, met nou dan John Vorster Square, kouma dir sa, kaso, kouma dir isi, kaso, kouma Alcatraz la, inn ferm nou. Nou ti a 21 dimoun, parski nou ti pe distribie enn trak kont apartheid dan ledikasion. Me lerla ena long ka lakour. Anfin, boukou zafer, mo deza inplike ladan. Donk, se akoz sa ki pandan tou sa lane la, ou'nn lite kont bann inzistis ek bann represion. Kouma dir, pou mwa, mo trouv mo lavi ordiner toulezour, ansam ar dimoun, dan pei kot mo reste, ninport ki moman, li osi lie ek bann lalit kont bann linzistis. Wi, li vre. Savedir Lalit, parti Lalit, li pa ti koumans kouma enn parti, li koumans kouma enn revi. Revi Lalit de Klas. Li sorti toulemwa, antierman an Kreol. Depi 76, avan eleksion 76. E lerla, bann Lalit de Klas, nou, laplipar dant nou, nou ti enn revi, apel sa enn tribinn lib de gos. E zame nou pa ti rezet okenn lartik. Mo krwar enn de poem nou deza rezete. Me lartik, non. Me so tit se Lalit de Klas. Ek sa, nou ti fer par noumem. Tou dimoun ki ekrir ladan, li osi, li roul li. Ti ena enn zafer, mo pe fer mo lame koumsa, ti ena enn masinn a lame ki fer kopi. Tip lor enn stensil. Lerla koup li an de, lerla pingle li ek enn gro pinglez, ti apel sa alepok. Fer so kouvertir enn par enn par lame, ar espes silk screen. Lerla vann li. Lerla dimoun ramas kas, ena enn lasanble distribiter ki roul li. Parey kouma Bambous Health Project, kolekter kotite ki roul sosiete. Limem prezidan, sekreter, trezorie, tou. Ek sannla la osi, dimoun, fode ou partaz ek vann ek distribie sa revi la, ou ena ou ti pil, ek ou bann kontak ki anvi gagn li, lerla ou kapav roul li. Ou vinn dan lasanble distribiter ki lerla li elir komite redaksion. E donk, apartir kan lerla, ou koumans al zwenn bann madam, koumans fer zot vinn devan lasenn? Koumadir, sa ti koumanse, sa osi li sort enpe depi dan lekol kooperativ, pou Mouvman Liberasion Fam ki pou pran nesans. Ti ena de group tifi, Bhujoharry, bann Form 6, bann Lower 6 alepok. Ek mo krwar zot met sa dibout kan zot ti dan Form 5, avan mo konn zot. Enn apel Red Devils, nou trouv ki non zot swazire. Lot la, Soul Sisters. E zot ti vinn ansam, ek pandan 1 an, nou fer bann reynion, enn fwa par mwa, dan diferan plas dan Moris, pou gete ki program nou bizin pou met dibout enn lorganizasion fam. E nou apel li Mouvman Liberasion Fam. Nou pa ti kontan sa zafer madam. Parski madam, sa ti zenn tifi. Lerla ou pe dir zot madam. Ek madam, nou pa'nn kontan, li paret, non, non, non. Nou dir fam. Nou dir fam, nou pou apel noumem fam. Si dimoun trouv fam ena enn move regar, malsans ar zot, sa zot problem, nou pa rant ladan. Alor, ziska ler nou enn tigit grinse kan nou tann dimoun fer referans a enn mouvman fam kouma enn mouvman madam. Nou trouv li enn mouvman fam. Nou rezet sa madamifikasion de fam, li inklir fam ek tifi. Pou nou. Kouma eski ou trouv zisteman bann fam dan nou sosiete isi dan Moris? Kouma eski ou trouv zot kontribision dan progre pei? Me li imans. Ou kone, kan nou met dibout Mouvman Liberasion Fam, lerla nou ena enn striktir, bann diferan selil partou dan pei, e osi nou travay ek lezot lasosiasion kouma La Ligue Féministe, kot Shirin Aumeeruddy-Cziffra, aster la Speaker, li ti enn de bann dirizan. E lerla nou fer Solidarite Fam, enn regroupman tou lasosiasion fam Moris. E pou zwenn zot, nou al get tou bann lasosiasion fam. Mo'nn get lasosiasion fam dan Banbou, mo al koz ar zot, zot anvi avoy enn delegasion, vini, nou pe fer enn reynion dan Zardin Konpagni. Sa lepok la ti koni kouma plas kot bann fam zenn prostitie travay. Nou, nou fer nou miting laba an plener, miting fam, gete ki zot pou fer. Nou bizin pa bliye osi ki ou'nn ekrir, ou'nn ekrir boukou, Lindsey Collen. Donk, sa bann liv ki ou'nn ekrir la, ti baze touletan lor bann zistwar ki ou'nn viv. Wi, wi, li vre. Ou kone, kan mo papa ti mor, ek mo'nn al laba pou lanterman, tousala, lerla, ena bann zafer ki dan lafami, je me pran sa ou. Me ti ena enn koupir zournal ki mo'nn bliye net, ki mo ti'nn avoy enn zistwar enn lagazet, kan mo ti ena 6 an. Ek li ti pibliye, e li dir, zot ti krwar mo enn garson, Lindsey. He loved two, bann-la met tit la, He loved two dogs, but they died. Mo'nn ekrir lor lamor mo de lisien ki mo ti ena, kan mo 6 an. Pibliye tou. Mo paran, mo krwar, pa ti kone, mo papa'nn gard sa. Me ziska ler mo bann roman pou et pli serye, li vremem, kouma dir, pe rakont seki mo'nn viv, wi. Ek li osi enn omaz a sa kapasite dimoun pou viv dan bann kondision, sirtou bann zafer ki sosiete pa rekonet kouma enn problem. Sa bann kondision pli difisil. Ou pa kapav lit kont li parski, on dire, li telman enn tabou, ou pa kapav mem koz li. Alor, wi, tou seki mo ekrir, ek tou mo bann roman, hein, zot, eski ti vre? Wi, tou sitie dan Moris. Ki roman ki ou'nn ekrir inn pli marke? Wi, mo sipoze mo'nn marke, non, tou inn mark mwa dan diferan fason, hein. There's a Tide akoz li premie. E sannla la, li bien dan bann zafer travayer dan kann, ek bann peser, tousala. Rape of Sita inn mark mwa boukou, an parti akoz so tem, e osi an parti akoz mo ti gagn boukou atak akoz sa liv la. Me la, mo lavi ti an danze, parski inpe bann dimoun extremis inn fer boukou menas de mor, tousala kont mwa. Mo bann kamarad ti met kas ansam, ti aste mwa enn gro portab kouma enn bar Savon Nasional, ti fek sorti, pou ki mo enn tigit an sekirite. Me lamas dimoun Moris an zeneral inn donn mwa soutien net. Tou lorganizasion fam, tou ekrivin, tou artis Moris, inn dibout ar mwa. Tou dimoun Ledikasion pou Travayer, Lalit, tou. Ziska ler, boukou zafer artistik ki kapav, akoz mo enn aktivis, mo pa ti pou ale, me mo'nn ale an solidarite, parski mo pa ti pou vivan, petet, oubien zot ti pou met mwa deor, oubien dan prizon, mo pa kone. Donk, ou'nn viv enn lavi ranpli, enn karyer ranpli. Ki mesaz ou ti pou ena pou bann dimoun ki pe get sa lemision la? Wi, me bon, ankor ena letan, hein? Non, non, mo kone, mo kone, mo vle dir, Wi, ansam ek lezot dimoun zenn, wi. So pli zafer, koumadir, ki mo pou dir, ki epanwir enn imin, se pou koopere ek lezot dimoun pou sanz lemond. Si ou sanze ou non, sa enn lot zafer. Sa prosesis la, enn bote. E ou santi ou ankadre toultan ar dimoun. E toultan mo sey gard sa lespri pou ziska ler, koumadir, zordi la, ek li internasionalis osi, hein, sa lespri la. Kan mo mazinn dimoun dan Gaza ki pe pase, e nou pa pe kapav anpes zot soufer koumsa. E nou, nou bizin met presion nou gouvernman pou anpes sa. E dan Nasion Zini. Azir, azir, azir. Me sa li enn zafer ki, koumadir, li enn restan enn bann problem depi lane 48 pou Nasion Zini inn fer enn zafer ki pa bon. Pa'nn bien reflesi. Kolonial. Nasion Zini ti ankor kolonial. Ek parey kouma nou'nn fini ek apartheid, nou bizin fini avek sa opresion lamas dimoun dan Palestinn. Me nou osi dan Moris, nou viv dan enn opresion, dapre mwa, pli grav ki avan. Nou ena gated communities asterla. Ena enn bann dimoun res dan nou pei deryer enn gate. Li kapav vinn kot mwa dan mo sime, mo pa kapav al kot li dan so sime. Me nou ena de kast inkrwayab dan sa pei la. Li grav. E nou pena okenn kontrol ziska ler, mem pou exiz sekirite alimanter. Nou plant kann, ek si nou ras kann, nou met enn mall. Pli bez ankor. Gagn drwa dir bez lor televizion? Non. Antouleka, li enn zafer bien, bien difisil, hein? Lemond la zordi. Mo krwar nou pe viv enn opresion pli pir ki dan dernie, koumadir, 50 an de sela, ti mwin opresif dan Moris e dan lemond ki zordi. Donk, nou bizin sanz inpe nou mindset, ou panse? Pa nou mindset, nou bizin zis koopere. Koumans ek bann vwazin, koopere. Koumans ek bann koleg dan travay, koopere. Koumans trwa dimoun, zwenn, gete ki nou kapav fer. Zwenn, zwenn, zwenn ar lot dimoun. Pa pans zis ou karyer, ki manier pou avans ou. Parski initil ou avanse ziska lao ek sa lanpir kapitalis, li pe tonbe la. Nou, nou bizin prepare pou enn lanpir ki pe, koumadir, li pe degringole. Li pe degringole. Kouma trwa avion inn tonbe depi port-avion Harry Truman. Zis dan sa ti, zot pe lager kont enn bann dimoun ki pena mem enn larme. Bann dimoun dan Yemen. Lepep Yemen pe dibout pou dimoun Palestinn. Lamerik al bonbard zot. Dan sa prosesis la, li'nn zet trwa so prop avion. De dan lamer direk. Li pe degringole. Pou met tarif, ou met tarif plis ki 100%. Koumadir, li enn form dominer ki nou pa'nn trouve avan. E koumadir, li pa pou marse osi, ki manier pou marse? Lemond pa koumsa, li. Me lamas dimoun partou dan lemond bizin pran kont, sinon nou pou fini dan enn barbari. Lager, faminn, rwinn klimatik, lezot rwinn anvironnmantal, si nou pa organize. Organize ve dir respe pou dimoun ordiner, pou dimoun ki travay labourer, dimoun ki ramas salte, dimoun ki travay lizinn, tou dimoun ki travay dan tou biro, tou sa bann dimoun ki travay dan enn alienasion inkrwayab. Dan ou prop lakaz, ou asiz lor ou lili, travay ek enn computer. Enn esklavaz inkrwayab. Plis nou travay gratis pou tou sa bann data capturer, sa bann miliarder ki mars ar Prezidan Trump. Nou travay gratis pou zot. Nou plis ki enn esklav, me nou pa mem kone. Li grav, zot vann tou sa data ki nou donn zot. Nou foto, nou lavi, nou manier ekrir, tou. Nou donn zot sa gratis.